Niin ngii-aanjii shki-gchi-odenaa. Da-gete-odenaa gii-gchi-bebkaanad. Gii-dnis go gchi-shpiming. Gii-mose ko adaawegamgoon. Gii-midaabaanig ko naamki-shkodedaabaan. Gii-biijmaandaanan ko e-bebkaankin miijim. Nongo dash da-dnis enji-dbasaag. Nongo dash da-baamse tigaanesing. Nongo dash da-midaabaanig gchi-miiknaang. Nongo da-biijmaandaan gchi-zaagi'igan. Piichin da-mesnaan da-gete-gchi-odenaa. Bishgendaan da-shki-gchi-odenaa nasta. Niin da-shki-gchi-odenaa.